В начале встречи с муфтием Рамзан Кадыров отметил, что основой всех достижений общества должны служить духовные ценности. ХӀора доьзале кхочуш болу болх беш хир дона. ТӀаккха ахь мел чӀогӀа экономика лелийчий, тӀаккха ахь мел чӀогӀа дона, кхин белхаш бичий дона, духовность ца хилча дона, цхьа хӀума ма битта цхьа дона, нах ца била дона. Шуьгахь дона, дукха вай основной безопасность, основной нахаца къахьегар, тӀаккха дешар, тӀаккха массо агӀор дийца мел дуьйцу дона, нахана дона. Бохсо болу вай дас дона, тӀаккха нах дона, ладугӀу шуьга дас дона. ТӀаккха шу дукха болх бинехь, хӀо шарахь беш бу дона. В свою очередь, Салах Межиев рассказал, что за год духовенством проделана большая работа с населением. Это и встречи с молодежью, и налаживание контактов с известными во всем мире исламскими вузами, и подготовка к изданию религиозной литературы. 4580 по личным вопросам, ясно. Семейный вопрос, 3785 семейный вопрос къастийна. Ишта чуш хьадаро, что лума, это шадер дегадичи, ца эзери шоу хьалкашна дадин дов. Юха, ишта, дерли, ца хьикур дехна и справки ахарока, и вовш кийч бол. Зудяло чуш мари дош, ваш хацеха каха. 7392 справки, вовш булин, шбин, ца 39 000. Шовзткъе ца кхоччуш доьзал ларбина хӀуллакх стаг. Кху шарахь 101 саг имане веана. ТӀаккха массара муфтият белхалош, къеданаш, имамаш, тӀаккха телевиденехь, радиохь, маьждиг чохь, тӀаккха вузашкахь, сузашкахь, школашкахь мел бина болу хьехам 20 800 хьехам бу. Кху шарахь вай оцу Ал-Азхар бохуш йолу, иза Ӏаламехь лекхара Ӏилман меттиг ю иза исламском мире. Цунца вай дина договор ду. Шайхул Азхарца а дина вай, церан муфтиятца а дина вай. ХӀинца оцу Марокко а, Делан гӀетам иштта хьох беркат а, цаьрца а цхьа гергало дӀатасаделла. Между тем, муфтият работает и над повышением квалификации своих сотрудников. Вайн юкъахь тхуна гуш дуккха кхачамбацарш ду. ХӀун аьлча, хьал Ӏилманца лакхабаха безаш имамаш бу, Ӏилманца лакхабаха безаш дин урхалли чохь болуш болу белхалой бу, тӀаккха дин урхалли хьаэцна кхин а цхьацца Ӏелам нах бу, Ӏилма дӀахьеха хуур долуш, жайна яздан хуур долуш, тӀаккха жайнаш яздар тӀехь боьдуш болх бу, цхьаъ, шиъ, кхоъ жайна кийча ду арадаьккхича. Оцу Мароккоца, оцу Азхарица бина болуш болуш бартаца, кхузара вай дешархой вайна ограничени йоцуш шаьш дӀаоьцур бу аьлла цара, уьш дӀа а ихийтарца, юха вай кхузара хьан арабовлуш берша, хӀинца вай аттестаци а йина, церан меттана дӀахӀитто там болуш уьш дӀа а хӀиттош, тӀаккха жима Ӏамайча, я дукха Ӏамайча, Ӏемар волуш верг Ӏама а веш, Ӏемар волчу пара а тохуш хӀума ца дахь, иза гӀийла а вуй иза, цаьрша чӀагӀйийша а вуй юкъа иза. Нах принимать барца, 107 саг. Иштта принимать вина, юха 136 мероприятий, ас айсинаг веза. Глава Чечни отметил, что благодаря работе муфтията улажены многие семейные конфликты. Своевременное вмешательство духовенства помогло сохранить семьи, и сегодня население республики благодарит за это сотрудников Духовного управления мусульман. Муфтият хӀу деш ду кхунна? 20 дона, тысячи дона, 20 800 лекций юкъа дона, еши дона. Ткъех къеда дона, муфти кхо замби таг вац дона. За год помимо дона всех вопросов семейных дона, 3785 дона, 1040 дона, общий вай рахаем чедич, цхьана дона, болх баьхьи дона. ТӀаккха общественно-религиозная организация дона, цхьа дона, айдал балахь статус чохь болу нах дона. ХӀоккхул дона, болх бина аьлча, нахана инзаре дона, тамашийна нах ечу шух дона, нахана дуккху доьзал барт галбаьлла доьзал вопрос ду аша хачу дона, дона, иза дона. 4000 гергга дона, иза нах тӀе а оьцу, 4000 семья дона, юха барт беш, дукха болча юха барт бина дона. Дукха болчу нехан дона, аша дона, бытовой вопрос, уьш аша къастадеш, барт беш дона. Даже дон, хийла институт чохь дон, суд, прокуратура, вожи дон, нах ца буьрша дон. Аша целый дон, институт ши ешолч метта дон, целый дон, цхьа органаш дон. Исполнительный власть, законодательный ешолч метта шаш дон. Общественно-религиозная организация дон, ся дон, бобинах да сон иза дон. Вай нахана лем бе ца хаьа, дац, но муфтият аьлча дона, молла аьлча дона, вочу шиш йоцчу нехь дона, дешдаг дона, лесих лохвен лоьрна дона, моллина дона, вуч олу юххой дац дона, хӀунда аьлча даим скорый помощь санна, даим уьш ву дона, вала волуш волу тегна уьш, дуьненчу даьлла берана уьш, хӀунда аьлча дона, иман чадо бер дона, лира, мол хайхарца дона, вай дийцарца, зуда ялочун, йогӀуьйтучун, массо а агӀор уьш ву дона, дешдаг. Говорили и о работе Центра исламской медицины. Немало случаев, когда официальная медицина оказывалась бессильна. Излечение больного наступало после прослушивания Корана. Дела дуьхьа шен дин лелош дона, Дела дуьхьа дин Ӏама дина цунах нахана пайда бахарш, кхечу наха лелош дерг дайъаьлча лелош дона, тӀаккха бусалба динах безам боккхуш лелош, тӀаккха шайтӀанаш ду, тӀаккха цунах бусалба динах коммерци йина лелош, кхинаш бу, жайна даккха болуш дона, тахана дона. Цхьа шайтӀанаш бахьана долуш, цхьа наха дона, зуламаш дуьйла цхьа, жинех дӀатарбелла, жинаш дона, берт бахьана лелаш болчу наха, важа агӀо хуьлу, тӀаккха тахана дуккха а дона, хӀинца духовный направленица дона вай исламский центр бахьана долуш, сотни тысяч стаг эвохуша дона, йонет тоба калла а доккхуша, иза наха юханехьа шайн жинийн лазар хуьлий, цара барт галбоккхий, цо муьлхха лазар тухий, муьлхха лазар гучудоккхий хаа хууш дона. Хьалха-м лоьраш тийша ца тийша, хӀинца дона. Лоьраш шаьш проверка йичий дона, дукха нах бу хӀинца дона, суна хаьа дона. Аппендицит ду, лайокх аппендицит дона, и хила ца хуьлу дац дона. И жинийн хӀуъ буй дона, и ницкъ буй дона, царна Дала белла ницкъ буй, ца хууш дукха нах хуьлу, хӀинца лоьраш ву хьалха. Хьовса, хьовса, Къуръан дийшина хьуна, ой, дона. Исламский центр, шаьш скоро дӀа а вуьй дона, Къуръан доьшуш, де молла хьавалуш дона. Дуккха а ду нах операцеш ца еш дона, Дела реза хуьлу дона, и бахьана долуш дона, цхьа маьӀна операцеш еш дона, цхьа маьӀна хьархалларх дона бохуш хӀинца. Суна бевзаш дуккха нах бу дона, бу хьуна операцеш еза аьлла. Хьуна рак ю хьуна аьлла, важа ю аьлла, наха Къуръанций дона. Хьовса, хьовса, Ӏалашен чу гӀоле хила дона. ГӀоле хила хуьлу, хӀунда аьлча пайхамар дош Дела сан марха дона. Валар доцчун массо а маций дона, Къуръанца дарба ду бохуш дона, тийша вийш ву дона. Бусалба дона, гӀуша бохуш волу, Дела цхьаъ веш волу, пайхамар бакъ веш волу дага дона, цунах тийша вийш ву дац. Цундела аша некъ бовзар тера бахьана долуш, дуккха а доьзалш гал ца бойла, вай дилахь дуккха а доьзалш гал бойла дац, дона, дуккха а дона. Рамзан Кадыров подчеркнул: чтобы защитить население республики от лжеидеологов, необходимо распространять знания о тарикате и суфизме. Любые проявления экстремизма, будь то даже форма одежды, будут жёстко пресекаться. Къади тарикъат дона, вай дона, вай республикахьа иза дона, хьадеана долуш болу некъ тахана цхьа шайтӀанаш и галбаккха гӀерташ, хӀинций дона, суфизм дона, ахь аьлчи, бусалба дин чуьра арабевлла нах бу бохуш бу шайтӀанаш дона хир суна. ТӀаккха дона, иза царна пайхамар суфий хилла ца хаьа царна, пайхамар асхьабаш дона, суфий хилла ца хаьа царна дац дона. ТӀаккха дона, вай дона, суфизм аьлча дона, хьо, всё, хьо Делан мостагӀа ву дона, ахь. Хьо Делаца накъост веш стаг ву хьо бохуш дац дона. ТӀаккха Делаца накъост вай ма ву вай дона, ла илаха иллаллах бохуш хилча вай дона, Мухьаммад расулуллах бохуш хьадохуш ду вай дона. ТӀаккха дона, царна шаьш дуьза хӀун ду хаьа шинехь. Шаьш Дала дакъаза баьхна бу, царна Дала маршалла дойла дона, тӀаккха Дала иман чу бала бойла дона. А дона, ас дона, хьан зам, пир зам халуша ма ван, ала аьлла хӀинца. Хаса, ванчи ван. Хьо ван имина дона, первый очередь дона, тӀедиллуш боху дона. Къади тарикъат дона. Исун тӀехь боху барри, тӀаккха малла дона. Вай департаментций, тӀаккха вай типографиций, тӀаккха телевидение, массо радио, мел йолу дона, вай республика мел йолу использовать дона. Мелла дешна истехь дона, мелла хьехам дона, царна дӀабовзийтар, дӀабарций дона, хӀунда аьлча тарикъат боху дона, ахьа сан дона, вай республика дона. Мерза хаза лелош дона, кӀезиг нах бу тӀаккха аша, мелла дона, муфтият ву дона аша дона, вон деш, истехь акцент еш дона, нахана дона, дӀадовзийта дона, аха порученеш дона, сай по спецпоручению аьлла дона, помощь хьаваьлла, дац дона, махо дац дона, дац хӀунда дона, основной хӀо боху дона, духовный направление истехь дона, боху бе бу мамас дац дона, хӀо даха религиозный дона, исламский йозаг дона, помимо от исламского дона, хӀинца дона, Москва дона, дуьйш ву дац, экин дона, даха дона, динан Ӏилма, бусалба дин Ӏамош меттехь, массо динан Ӏилма делахь дона, тахана дона со светский части, исламский части а дона, иш сопоставить деш дона цунах. Уьш тӀе хьадаккха ара дона, говза лух дац дона, цу дела дона. Мелла аш тӀедогӀуш долчу дона, вай шарна а дона, вай юху вовшки хеза вай дас дона. ТӀа, и дона вай дона, мелла и динехь нах нийса дона, и дин чохь совца аьлла ца бетташ. ХӀунда аьлча цхьа кӀезиг долчу хӀуманна тӀехь дона, цара дона, нах дона, лийца байта дона. А тахана таг дона, цхьа хьехам беш ву аьлла дона. Ара вай интернет чохь диг дона, цунах вывод е йиш ю моьтту шайн дона, иза интернет чохь ара вуьлла дас дона. Чохь дийша а дуьйш, ши деш, ша дӀадийца дийца меч арабовлий болу дона. Кхочу, кхочу а хуьйций дац дона, мажне дац дона. ТӀаккха дона, шайтӀанаш даьхкина сар боху дар дона. Вай, аша тхан зударий хьийзаш бу. Цундела оха шу ду, хӀара ду, важа ду, вайна цхьа дӀаала ду-кх Умарова, и Мугдахка дон, доккха бохуш болу дац дон, мийна болу дац дон. Цуьнан зуда, цуьнан бер, 3 бутт кхаьчна дон, бер цуьнан. Вай дон, хьадаьккхина, хьалаьцна ло дон, и чохь бу аьлла. Вай апелляци ца йинера, уьш чохь бераш долуш бу аьлла. Йо, и чуьра уьш хьабалийна дон. Вай квартирехь ларбина уьш, аса заграница дӀахьовсийна вай дон, цуьнан бер ду аьлла, зудчун син дон, хера сон. Царна и бохуш болу Мугдахка буй дон, и дуьйцуш волу, царна хаа деза дон, шайн несий хатта боху вай дас кхийда, шайн хьалаваьлла шайн эмир ву боху цара шайн. Цуьнан зудчуьнга хаттайша дон, оха куьг Ӏеттар тӀе, ле оха оьгӀаз ягӀийтар и, ле оха чов гӀийра и, ле оха беран условиш ца йира цуьнан али. Хатта деза цара дас дон. Общество должно жёстко отвечать на вызовы ваххабистов, считает глава республики. Быть к ним снисходительными значит молча наблюдать за тем, как молодёжь пополняет ряды террористов. Вай хӀинца боху, тӀаккха боху, чӀенгихкан ваххабистийн куьцаех лелаш волу зуда таг, и вай хьуьжарехь основной модехь ду и дас кхийда, вай хьуьжарехь дон, и чӀенгихкан арабой дон. Ас боху, суна цхьана а меттахь гайта, со чӀенгара яхкара, ас тхайчаьрга а йохкуьйту чӀенгара дац дон. Цхьана а меттахь дин доцуш долу хӀума дон, цаьрга лелош буьйлабелчи, иза дон, цхьа тарбала гӀерташ буш хина, уьш Делан дуьхьа лелош дац цара, хӀунда аьлча вай хьалаьцна дон, церан вежаршна хьан йолу, хьан буьллу, хьан балийна, хьан дон, хьан яьлла, со зудчуьнга дон. Чухула машен хьан волу, ваша дон, да цуьнан дон, муьлш буш и зударий. Шайн ненаца Ӏаш буш, деца Ӏаш бац уьш. Вовши ваша дон, ас бу уггаре хьалха боху, ас хаттар ду сан зудчуьнга дон. Хьо дон, хӀун бакъо йолуш Ӏаш ю хьой квартирехь? Фарз тина ахь, чӀенгихкина ахь, тӀе обу йихкина ахь, хьой цхьаъ марера дон, йисина Ӏаш йолу зуда квартирехь, муьлхачу дино боху хьоьга Ӏехьа? Бусалба дино Ӏа бакъо лой цара? Улла ваша а, да а, леш а, цхьа а воцуш дон. Ницу. Я ша цхьаъ квартирехь Ӏаш ю. Ас боху, сан дика ду дон. ГӀазоте юьйцуш ша зуда боху, ша цхьаъ ара а йолий дон. Азербайджане йолу, Турце йолу, массо а метта Сирика дӀавилла ас кхидӀа. Хьо хьаьнца вуьйцуш ша дас дон? Хьажа тӀе ван бакъо ца хилча. Хьажа тӀе ван бакъо луш ца хилча, хьуна уллехь дон, хьа дон, хьуна жоп луш таг ца хилча дон. Шу гӀазот дуьйцу аш дас. Аш шайн хӀун гӀазот дуьйцу? Шайн атта бусалба дин дуьйцу сан дас. Шайн атта дерг бусалба дин дуьйцу кхийра. Ас цкъа хьалха, хьой чу гӀо йоло цхьана, хьайн дехо бочу дӀагӀо йоло дон. Хьой чу хаьа ма Ӏе дон, чӀенгехкий. Цхьана хьо иман нисде хьай, йокъа дехкале хьай, иман нисде дон, динехь нисло. Хьо дон, тӀаккха дон, ахь нийсан боху соьга, уненна боху ахь соьга, дӀайолла ас дон. Оцундела дон, и чӀенгехках дон, иза дон, нийса некъ йолуш эцна ас. Цундела цо хӀун боху дон, цара боху, хьо Сири хӀунда дуьйцу, Мария дуьйцу ас. И кӀант хаза ву, цӀа ваха дон, цо зуда ялор ю дац дон. Цун со хазна хӀун цӀахь дон, со цуьнан карор яц. ХӀун ю йиш, хӀун, цара и зудчу, и моьттуш, цара цуьнан зудбераш бакъ, вай, хӀара тхуна хьалха ду, хьо ойла а ма ю дас кхидӀа, хьо, хӀун ю йиш, телефон тӀера ахьа ду дас дон. И цо нах бу, и уггар основной дон, ша Рамзан хӀуьттуьран дон, чӀенгий хан аре ду ша бохуш. Имамы и кадии должны знать духовные ценности жителей вверенных им районов. Скрывать проявление экстремизма — значит быть соучастником преступлений, говорит Рамзан Кадыров. Ваххабистех тера боху ас. Тысячи дон, цунах куц-кеп, ваххабистех долу хьадаьхчи, и цунах дон, цхьаъ, цунах тера дуй, предупреждаем, всё, если не подчиняется, дон, Делан дин дон. Всё, дон, и вахт ву йиш вес дон. Пайхамар, Делан салам-маршалла хилар. Цаьрга уьш хьехам хьа уьш хабар, и байа беза. Уьш байа анчу цаьрга омчу ялсмай ю. Цундела дон, уьш хьеста хьоьжуш вай Ӏа, цара хьехамаш беш. Цара цхьа кхиа а кхуьй, цхьа хӀума хьуьнчу йолах, уьш дон, Сири йолах, уьш вай бай дай Ӏа догӀу. Цара, валлахӀи, бо ас дон, 1 миллион дон, 300–400 эзар волуш волу стаг, цхьа а цара дон, шайн кӀел деш, хӀотта долуш, бойур долуш ву дас дон. Цара бойуш ву вайн дон, гуш ду вайн Сирия, Иракъ, вуха, вуха дон, пачхьалкхашка дон, урс хьоькхуш дон. И урс хьекхар дон, Мамаца дон, саррале йо дерас, хьан хаза хьадаьллина цо дас. Осман волчу заманчу дуьйна дӀа дон. Корта баккхар. Пайхамар дон, кӀентбер Делсама Хьасан, Хьусайн дон. Цаьрца тӀом ба турпал Ӏелица цара дон. Мичара хьадаьлла ду церан? Церан шайн дон, ваххабистийн суннат ду кхидӀа дас дон. Пайхамар суннат дац, и Делан динехь дац, уьш хьан корта баккхар дон. Исхен дуьйна хаварич хьадохьуш долу хила дон. Церан белгало ю-кх цара хьан дон. Цара хӀузине кушлой а вай накъостий вешин кӀантана. Шуьйтахь. Уьш хьан корта баккхар вахьабуьлуш. Церан гӀиллакх тахана хьадохьуш бохуш, Пайхамар бийсан цӀен цхьа шеко йоцуш дона, и хаваричаш тахан де ваха биш, цхьа шеко йоцуш, уьш бу уьш даса дона. Цундела цара хӀоранна вайна, шайн ницкъ кхаьчна, вай муш, хьемаш бу царна вай царца дона, уьш кхето гӀерта, цара цхьа а кхето ца гӀерташ, цара цхьа гӀала чохь баьхкачарна, дӀасадеш долу гераш дона, квартираш чухула, массо а меттехула, баш хуьлу йоцуш, дӀавоьдуш машина гражданский ву, ца гражданский ву, хӀунда шин халкъ ладаса деза дона. Шаьш тӀом бан вехьа шин халкъ ладаса деза даса дона. Цхьа халкъ лардар доцуш дона, де гераш дечу дона. Мирный хилчи, ца мирный хилчи, нах вай а бохуш, хьачу ма баьхна иштта дона. Ца идир дош ду вай, цундела дона, аша мел лаьа тӀехь дона, ца хье мегӀ болуш болчу нахе дона. Шайн маьждигехь, шайн юьртахь имамо, туркхо, тхьамдано, иза ира дона, шуна гуш ма гӀолу, юьртахь долуш долу, са хаьаш, цхьа а туркх вац. Цхьа а имам вац. И санна хьан ош воцуш волу имам, и вайна хиъ яхьа, тӀедогӀуш дӀабохийта. Иза нагӀа са участник ву. Вай Грозненский сельский районе дона. Ду хьалавайтина дона, лаха аьлла, хьуьнчу вайна ву стаг дона. И санна вай имам хьалха вай хьалавотур ву дас дона. И туркх хьалавотур ву, иза а вотур ву, кхета. Шен юьртахь долуш долу хьовсал, иза МВД-цин, вукханций, хьарна, васта, хӀона, куц-кеп, лорд а дац. Аьлла, иза имамо хьаала деза дона. Чехка шен цуьнан мераш принимать цуьнан авторитет яций, цуьнан бохба, цуьнан ницкъ кхочу баций, иза нагӀа ваха чехка муфтияте вер, ха? Помимо муфтият, РОВД, хӀаттак проверка ял. Цуьнан мераш принимать деза дона. Вай безопасность граждан дона, это превыше всего дас дона. Отсюда дона. Нагахь шен луъу шуьйцар ю. Бусалба динехь долуш долу хӀумаш дона, вай мелла а дона, вай нах ларба беза. Необходимо усилить работу и с урегулированием семейных конфликтов, отметил Рамзан Кадыров. Вай доьзалш дӀасакъастар дона, махка дона, йоккха процентное соотношение ю дона, зуда ялийча, кхаба ца кхобуш дӀасавоьдуш дона. Зуда ца Ӏаш болнаш бу, ца кхобуш беш бу дас дона. Айрак Малайзия, пример яздира, кхача дас вай мел деш дона. Цигахь 35%, 7% вахьяна дона. Юху дона, аш дона, имамаш си, нах си дона, вай республика худа деза. Муха ху боху лело беза. Телевизор ча нах си дона, мероприятие молодёжь, гӀовшка шун муха хета и дона. Аьлла, выработать, там мераш дас принимать деза дас кхира. Он даже вай, он зуда яло, юаккхи яло, халла йо, ю сразу кханца яйт. Ю зуда яло, кханца яйт, зуда яло, кханца яйт. Иштта вай махкахь хуьлуш дек инзаре даккхий зулмаш ду и дона. Он даже да, из дона, вай, а дела где-то вай, мах бар, так, иштта и бандош, дик дона. Хьалта дела вай дас дона, вай справки яккхетар, вай же, вай же, кхаэтар бандош. Дела нистал дас вай хьал дона, нистал гену, тун дела истя аш дона. Я дошар вайна, вова без вай истя дона. Дарат бой дона, вала дона, бинем он инзар боху. Ца бича вай, ца долуш болу боху. Дела дона, качество работы улучшить йиз, хедра дона. Так вай, да, вай, сайт дона. КхидӀа долуш болу белхаш дона, муфтият дона. Вай массо а агӀор дона, динехь жоп луш болу меттиг хилчи. Цигахь долуш долу вай массо условиеш вай хилча, тоьлла кал деза аса. Да. Расширенная встреча главы Чечни с духовенством состоится уже в январе следующего года. До этого времени муфтият должен усилить работу по всем направлениям. Санета Тутаева, Дагмара Касаева, при содействии пресс-службы главы и правительства Чечни. Новости.